हाँ जी, देवा तो पैसा। जात हों बाजार, मोला लुगरा लाना है, बिंदी टिकली लाना है, चूड़ी उड़ी भी लाना है सब। हाँ, त पैसा देवा तो। देवों पैसा, मोर करा नहीं है पैसा तो। हाँ। वो तो मैं सुनथों 20 साल से, नहीं है पैसा। ए अम्मा, देखा तुम्हारा बेटा नहीं देते मोला पैसा ना। हाँ, फेर मैं कुछू करिहां तीजा के दिन ना, तो झन बोलिहा। नहीं, हाँ, देवावा मोला पैसा अपन बेटा करा। दे दे बेटा, दे दे पैसा, दे दे। उठा ले रे देवा, उठा ले रे, कंजरहिन है, बाबा। दे दे पैसा। ले, अतके हे मोर करा, एकर ले ज्यादा नहीं है। ए, 500 रुपया मा काय होही? हाँ? ए अम्मा, एमा तो बस साया और पोलका आही। हाँ? 500 रुपया मा काय आही? त पोलका और साया ले आ न, साड़ी अपन भाई के पहिन लेबे, राखी मा पाए तो हस। पहिनिहां अपन मइके के साड़ी? राखी बखत मोर भाई दीस है, मैं नहीं पहिनों। उपास रहिहां तुहर बर, अउ साड़ी पहिनिहां मैं अपन भाई के, मइके के, मैं नहीं पहिनों। मोला अउ पैसा देवा। नइये त कती ले देहां तोला पैसा अउ? ठीक है, कोनो बात नहीं है। अच्छा। अम्मा, तुहू सुनथा ना? हाँ, मैं अब बताहां तुमन दोनों झन ला। रुको जरा, माँ बेटा ला बताहां, सबर करो। काय करिहां करके? काय करबे तैं? काय करिहां तेला आज काय बता देहां? काल बताहां। ए दाई, ए काय करत हस रे? हाँ? खात हस? अभी तो 12 बजे है। हाँ? दादा, आज तो एकदम निर्जला रहना चाहिए, व्रत। हाँ, मोर बेटा के जिंदगी खराब कर देता है। हाँ, कुछ हो जाही त मोर बेटा ला? बता दो, खा दिस भाई। अभी 12 बजे है, सब झन उपास है। काय करत हों के काय मतलब है अम्मा? हाँ, दूध भात खात हों, अभी दूध रोटी भी खाहां। त अउ 500 रुपया देवावा। 500 रुपया में ना, अतके 12 बजे तक उपास रहत हों मैं। हाँ, अतके सेवा, अतके सेवा, अतके भक्ति, अतके पतिव्रता के नियम होथे 12 बजे तक। हाँ, 12 बजे ले जादा यदि उपवास रखवाना हे अपन बेटा बर, त मोला अउ पईसा देहे रहता। हाँ, ए दे अपन भाई के आके लुगरा पहिने हों ना, त 12 बजे तक रही डारे, वही बहुत हे। 500 रुपया देहे रहे ना, 500 रुपया म अतके सेवा, अतके सेवा मिलही। माता राम, चाहे खुश होवा, चाहे कुछ होवा। हाँ, आ जावा, मोला खान देवा। नहीं तो पर साल ले ना, मोला 5000 रुपया देवाहा, अपन बेटा करा मोला देवाहा पर साल ले, त मैं रइहां। 5000 रुपया नहीं तो नहीं रइहां, चाहे कुछ कर लेवा। हाँ, मैं सोझे मा उपवास रहां 500 रुपया मा। आजकल एक ठन दिहाड़ी भी नहीं है 500 रुपया के, माता राम। हाँ, 1000 रुपया झोंके बिना ना एक दिन के दिहाड़ी नहीं करत है। फेर मैं तो पूरा खाली पेट दिहाड़ी करते। त नहीं भैया, 5000 रुपया ले नीचे में बात नी करो। हाँ, भइगे जावा, मैं भारी आर्डर दे दे, दे 500 रुपया। हाँ, कंजरहिन हे कहथा, त लेवा कंजरहिन हम है, जावा। ते ठीक हे, अगले साल ले पूरा पईसा देवाहां। हाँ, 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 देवाहा त मैं रइहां, नई देवाहा त नई रहां। देवाहां, अगले साल ले देवाहां।